বাফর যুদি টেকা না থাকে আর তুমি যুদি আত্মীয় স্বজনর লগে মাতো, আত্মীয় স্বজনে কিতা কইবা জানো নি? "ও বয়সো যে বিচুরা মাত মাতের, ইগে বড় অইয়ারলে তো ইগু ফুরা বেয়াদব অইযিবো গিয়া।" অউ যুদি তুমার বাফর খালি টেকা থাকে না নি, আর সেইম মাতো যুদি তুমি আত্মীয় স্বজনর লগে মাতো, আত্মীয় স্বজনে কিতা কইবা জানো নি? "ও মাশাআল্লাহ, মাশাআল্লাহ, কি সুন্দর মাতের গো। ও বয়সো যে বুঝর মাত মাতে, ইগে বড় অইয়ারলে তো ইগু আরো বুঝদার অইবো।" হায় রে দুনিয়া। বাফর যুদি টেকা না থাকে আর তুমি যুদি বিদেশি আত্মীয় স্বজনরে ফোন দেও, তে আত্মীয় স্বজনে কিলান মাতবা জানো নি? "হ্যালো, কিতা রে? কাম আছে, কাম আছে, এমনে অউ বাদে মাতমু।" ডরাইন, যুদি ইগে টেকা খুজিলায়। আর অউ যুদি তুমার বাফর টেকা থাকে না নি, ও বিদেশি আত্মীয় স্বজনে তুমারে ডাইরেক্ট ফোন দিয়া কিতা কইবা, কইবা, "কিতা বা, ফোন উন দেও না রে বা, ফাউরিল্লায়।" হায় রে দুনিয়া। বাফর যুদি টেকা না থাকে আর তুমার বিয়া শাদি লাগে, আত্মীয় স্বজনে কিতা কইবা জানো নি? "ওই, ওর বিয়া লাগছে, অউ এখন 5-6 হাজার টেকা সালামি দেও। আর তান তানে তো এক সারা দেই, এখন দিলেই দেয় নি আরো এক আটা। তান তানে তো দিলে ভরে না।" আর অউ যুদি খালি তুমার বাফর টেকা থাকে, তে আত্মীয় স্বজনে কিতা মাতবা জানো নি? "ও ভাই, এগুর বিয়া দুগো 50,000 টেকা না দিলে ইজ্জত বাঁচানি যাইতো না, আরো সালামি দিয়া আইও আরো 5,000, 5,000 করি।" হায় রে দুনিয়া। তুমার বাফর যুদি টেকা না থাকে আর তুমি বিদেশর নাম মুখো লও, তে আত্মীয় স্বজনে কিতা কইবা জানো নি? "ওবা, আমি তুমার হরাইল না, এক কাম করো, তুমি দেশো থাকো, তুমি বিদেশো গিয়া কিতা করতা পারতা না, আর এখন বিদেশ তো বেটা কুনতা নাই, দেশো ব্যবসা ব্যবসা করো।" আর অউ যুদি তুমার বাফর টেকা থাকে না, তো আত্মীয় স্বজনে ফোন দিয়া কইবো, "বেটা, দেশো রইয়া কিতা করতে, বিদেশ বাড়ি আও, তুমার বাফে যুদি দিতা না পারে কুনু অসুবিধা নাই, আমি তো এখনো দুনিয়াতে আছি, দরকার আমি টেকা দিমু, রুজি রুজি করি বাদে দিও, আনে দিও না।" তেল মাথাত তেল দেওয়া আর কি। হায় রে দুনিয়া। বাফর যুদি টেকা না থাকে রে ভাই, তুমার হকলতাউ ভুল অইযিবো আর কি। তুমি যুদি চুলও কাটাও, তে অখানও ভুল ধরবা, "ইয়া আল্লাহ, ইতা কিজাত চুল কাটাইছে, এগু তো একবারে সন্ত্রাসীর লাখান দেখি চুল কাটা, এগু তো গুন্ডা অইযায়।" আর অউ যুদি তুমার বাফর টেকা থাকে, তুমার ও চুল দেখিয়া কিতা কইবা জানো নি? "মাই গো মাই, যে সুন্দর করি রে বো চুল কাটাইছো, কুন সেলুনো গিয়া চুল কাটাইছো, আমারে নিও রে বা একবার। তারে আলাদা মায়া লাগের, দেখরায় নি।" হায় রে দুনিয়া। বাফর যুদি টেকা না থাকে আর তুমি গাঁও গ্রামো বেখিয়ালে কুনুবায়দি আটিয়া গেছো, মুরব্বি একজনরে দেখছো না, মুরব্বি কিতা কইবা জানো নি? "ফুয়াটা বড় বেয়াদব, হ্যাঁ? আমারে দেখিয়া সালাম করলো না, আদব কায়দা কুনতা হিকছে না।" অউ যুদি তুমার বাফর টেকা থাকে না নি, ও মুরব্বি তুমারে ডাকিয়া আনিয়া মাতিয়া কইবা, "ও ভাতিজা, কিতা রে বা, ভালা আছো নি রে বা, ভাতিজা, কিতা খবর, তুমারে দেখা যায় না রে বা।" হায় রে দুনিয়া। বাফর যুদি টেকা থাকে না নি, বন্ধু বান্ধব অকলে সারপ্রাইজ দিবা, নানান রকম ট্যুর দিবা, তুমারে লইয়া আড্ডা দিবা, পার্টি করবা। আর বাফর যুদি টেকা না থাকে, তে তুমার জন্মদিনো কিতা কইবা জানো নি? "ওই, তোর আইজ জন্মদিন আছে মনে অয়, ফেসবুকো খেয়াল আছে, আল্লাহ তো ফাউরিলছি রে ভাই, হ্যাপি বার্থডে টু ইউ।" হায় রে দুনিয়া। ভিডিও শেষ করার আগে একটা কথা কই রে ভাই, বাফর হয়তো বা টেকা নাই, কিন্তু সন্তানর কিন্তু এক সময় টেকা অইযায়। সন্তানে কিতা মনো রাখতো নায় নি, তার আত্মীয় স্বজনে তার বাফর টেকা না দেখিয়া তার লগে কিলান ব্যবহার করছইন? অবশ্যই মনো রাখবো। টেকা পয়সা রে ভাই চিরস্থায়ী না, সম্পর্ক চিরস্থায়ী। অতার দায় সম্পর্ক তৈরি করইন টেকা দেখিয়া না, আত্মা থাকি, মন থাকিয়া। কারণ টেকা এক সময় বেইমানি করি দিবো, কিন্তু সম্পর্ক বেইমানি করে না। টেকা আইজ আছে, কাইল নাই।